Imwain ae ti na waaki nakon te bwakantaai aio iaon ara maroro, ao bon bwanan riki ara kamitina, te executive, bureitiman, ao ai bon taan mwakuri ni kabane n te ikotaki, ao ni butimwaai riki ngkami ao n rokomi n te tai aei, ibukin karaoan te maroro ni kamataata irouia te botannaomata. Tao bwa te maroro ae ti na waaki nakon te bwakantaai aio, e na riki bwa te kaongora ae e rang kakawaki bwa a na mataata raoi te I-Kiribati bwa baikara tua aika a na rekereke ma mwakuri aika aki raraoi. Bati n rabwa. Ngaia ao ko rabwa te Tito Tamaeri, te Public Media Relation Officer man te ikotaki ni bureitiman n am taeka ni butimwaai. Ao I a kamauriko riki ngkoe ae ko karaoira n ara maroro ae onoti n te bwakantaai aei. Ngkoe ae ko karaoira inanon ara kaongora aio, te kamauri nakoim. Ao I a kukurei ngkanne n taekinna bwa ae i rarikiu ngkanne n te tai aio bon te Mamara Ubwaitoi, te Acting Assistant Commissioner ibukin te Crime ao te Intelligence. Are ti na tauan ngkanne ni maroro ma ngaia iaon ara titiraki ake a boboto iaon te waaki ake a na kakawaki ibukin ongoraan te botannaomata. Tao te moan bwai bon te kamauri moa nakoim te Mamara n te tai aei. Mauri naba. E a kakoauaki n te tai aio iroun te botannaomata bwa iai waaki n anaibwai aika a taku tabeman bwa a barongaaki raoi aroia ke n te aro are a boni karaoaki raoi ni barongaaki irouia te koraki ake a na karaoa te waaki ni kamangabuaka n anaibwai are n aron ae ti a tia n rarei, n aron ae a kakoauaki. Ko kona ni kabwarabwara moa ana itera te ikotaki ni bureitiman iaon te waaki anne? E rabwa ae e a rarei, e kona n reke ara tai n te maroro iaon te TV ni kaongoraia te botannaomata ibukin te nanokoraki ni kaineti ma te rarei, te waaki ni kakeru ae kamangabuaka ae noraki n taai aikai, e rang ngaia, a barongaaki n te aro ae e rarei. E na boni kanganga, e na bon rang bubura mwin aia mwakuri. E ngae n tiaki te waaki ae boou te rarei, te iraeakin ana bwai temanna ma temanna ke, te rin nako n ana auti temanna ma temanna, n ana ake ana rarei, ana bwai. N taai aikai ao iai bitakina teutana bwa n irekereke ma te rarei, te rikiraken te botannaomata ao mwaitin te kaa ae kabonganaki ao taian bwai n taetae, tarebon ma te rarei, are a kona n riki iai te rarei, te reitaki ae tawe ao a ngaia taan mwakuri n iowawa ni kona n reitaki ma raoia ake tabeman ibukin te rarei, waakinan aia waaki ni kakeru ke. Ao ngkai e eti n aron ana nanokoraki te botannaomata bwa e korakora ngkai te waaki n ira anne ke anaakin ana bwai temanna ma temanna ke, iai aika anaaki naba man taian aobiti n aron te bwam ke, te water bwam. Ao iai naba aika bon anaaki n aron te booti ke, te intin n te booti. Ake a nang bubura n te aro are a kona n rarei, manga kabonakoaki kaua ke, ao ni manga reke te rarei, te mwane ae bubura man te kabonakoakin bwaai akanne. E rabwa te Mamara, ao anne, kanga bon anne te nanokoraki ngkai ao te raraoma iroun te botannaomata ke, kanga arona bwa e tabe n rikirake te waaki anne. Iai ami waaki ngkai ae tao kam karaoia, te ikotaki ni bureitiman ni kaitara aron te waaki anne, tao tera ngkai ae kam a waakinna iai? E rabwa riki te titiraki. Iai ana waaki te ikotaki ni bureitiman, e karaoia bon te mwaangana are te uniform ke, naake a kakaboraoi ao te mwaangana n aobitina are I tararuaia ke, te Criminal Investigation Division. Ao waaki akanne ke, kanga aranaki bwa taian covert operation, ke te operation are e rarei, e raba ke, are ti kona ni kabongana iai taian kaa naba ake a rarei. A aki mwaakenaki bwa ti na takitenia naba te koraki ake a rarei. A tia n roko araia i nanon baira ke. N aron taian tangitang ao taian ribooti ke tao taian intel are e roko iaon te rarei, te rongorongoia ake a ngaia iai irekerekeia ma waaki ni kakeru ake a karaoaki ni barongaaki akanne. Ao mai ikanne are ngaia are a rarei, ti a karaoa naba ara operation, tao ti a kona n taekina taian te wiki ke, ma e a katoa wiki. Ti kanakoia ara koraki ni kabane ke. A bon nako naba n rimwiia taian kaa ake a roko naba rongorongoia i nanon te rarei, te ikotaki ni bureitiman. Ao man rarei te irimwiia nako ni karokoa te tabo are e rarei, tokin kawaia ke. Kanga anne ngkai ae ti karaoia, ti a bon iriia nako naba. Ao ngkana arona bwa ti noria bwa tao a manging, ti a bon rarei, ti a bon karaoa naba are ti a katikia naba n rarei. Ao n tiatinia. Ao ngkana arona bwa ti a manga, a reke n, iai naba aika a tia n reke n taari, bon ma bwaai ake a iraeaki ke. Are nanona bon iai naba aika a tia n reke inanon baimi, te case akanne ke? Iai naba tiraua case aekan akanne a reke. Ke are bon naake a rarei, bon iai irekerekeia ma waaki aikai, ao n tokin te tai a manga bon reke. Ai, ao n aron ae ko taekinna iai aika a tia n reke inanon baimi, ao ko kona n taekinna bwa tao iraman te mwaiti ae tao a tia n reke, tiaki n ae tao ko na bon taekina te mwaiti ae mena, tao te katautau ao te mwaiti ae a tia n reke ngkai inanon baimi, ao e a bwaka ia tao aia case ngkana arona bwa tao a tia n reke? Eng, iai, n aron ataakina, ao iai ae rari, ane e a roko inanon bain te AG's office, ke. Tataninga te kabowi are e nako bwa e a rari. A riki mania ke ngaira ae rari. A tia mai iroura, a waerake nakon te AG's office. Kanga tataninga te kabowi. Ao iai naba akana a bon tiku n rari inanon baia ara koraki bwa tao iai riki tangiran te rari, te mwakuri ni katamaroa nakon taian case akanne, imwain ae rari, a bane ni kawaerakea nakon ana office te AG's office. Rarabwa anne, member. Nanona ngkanne e rang kakukurei anne. Ngkana arona bwa, tao ngkana ko bon kona ni kamatoatoa n aekakin taai aikai, n aekakin taian waaki n anai bwai aika a barongaaki, nanona iai te kanamakin ae a tia n reke iroumi, ke tao ae kam tabe naba ngkai ni karaoa te kakae iaoia, ke tao bon iai aika a tia ni kanamakinaki bwa a karaoi aekakin waaki n anai bwai aika a barongaaki n aron ae a tia n rotaki iai mwenga tabeua ao tao nakon taian aobiti, ko kona n taekina riki anne? Eng, e rabwa, iai ara aika a tia n roko inanon bain te ikotaki ni bureitiman. N aron ae kangai, mwaneweia iai naba namban taraanika ae rari. A kanamakinaki n akea, ngaia anne a aki toki n rari, te mena i aan ana ureita te ikotaki ni bureitiman, ke. E taku bwa ti na teimatoa n rari, ni karaoa ara operation, ni karaoa te, e na kona n noraki bwa e na iai uarereken te rari, te mwakuri n akea bwai aikai. Ai, ao ko kona n taekinna bwa tera te rekenikai nakoia aomata akanne ngkana arona bwa a kuneaki ni bure? Bwa tao, tera, bwa tao e na kona n totokoia man karaoan waaki n anai bwai akanne ngkana arona bwa a na ata te rekenikai bwa tao aekakira. Ko kona n taekina anne, te member? Eng, n aron are e mwakoro n te tua ni kaburebure ke te penal code, ao 5 te ririki nakon 10 te ririki te kabureaki, ngkana ko kuneaki n rari, ni bure iai. E na riai naba n ataaki iroun te botannaomata bwa tiaki ti te bure ae te rari, te kimoa ke anaakin te bwai ae e na nang katuaaki n te rari ma te waaki ni kamangao ae karaoaki n taai aikai, ke. Ma e na riai naba n ataaki bwa e a rari, iai nako taian bure aika irekereke ma te rari, te theft ke te kimoa n aron te rari, te criminal trespass. Bwa are ngke ko nang karaoa mwakuri ni kimoa, ko na bon, ko aninea nako ana tabo te rari, te private mena place, ke, ke ko aninea nako ana auti n tai arei. Ko aninea nako mwaakin ana auti temanna ma temanna. Ao anne iai bon te kabureaki n 1 te ririki. Ao iai naba are ngke ko karaoa aniniakin te auti n te rari, te tairiki, n te bong. Ngaia bwa te burglary, ke. Ao anne ngkanne te rekenikai iai bon te akea n tai, ke te kabureaki ae te life imprisonment. Ke e nang bubura, ke, ngaia are bwa are e kona n irekereke ma te rari, e a nang risk nakon maiun te aomata are ko aninea ana auti, ke. Ngaia are e riai n ataaki bwa tiaki ti te theft ae ti a tia n iai te aomata bwa ti kona, ti a tia n aki n aio te criminal trespass, bwa are ke rokona ikekei ae criminal trespass. N akea ana kariaia teuare ana auti te auti. Ai, ngaia bon te bwai ae rang bubura naba mwina, ngkana arona bwa ko irekereke inanon te waaki n anai bwai anne, ke. E kakawaki bwa anne naba tao a na riai n ataia te botannaomata. Ko rabwa riki te member n anne. Ao tao ko kona ni kabwarabwara tera aroia aomata ngkanne ae a riai ni karaoia ni katania ke tao n totokoia man waaki n anai bwai aikai, n te aro bwa tao e kakawaki am advice nakoia te botannaomata ake a na kona ni manga reke naba n te waaki, n aia waaki tabeman aomata aikai. Ko kona n anga am taeka iai, tabeua? Iai naba ana awareness te rari, te ikotaki ni bureitiman are e katokaa iaon ana Facebook, rari, page. Ke te awareness are e kanakoa te media, ana media te police. Manga aroia aomata n rari, te kona tao ni kaurai aia taura, taura n tinaniku. Ke, e rari te aro bwa a na kona ni kangaanga rokoia taan te. A bon kaungaaki naba te botannaomata bwa e aera, e na bon te tauraoi ibuobuoki n taai nako n rari. Ngke i boti ngkana arona bwa iai te, a nangi nako rongorongo aikai irouia aomata. Ti nang bubuti te rari, te boutoka mairouia bwa a na kona ni bubuti nakoira bwa e aonga n ti kona ni manga mwakuri ma rongorongo akanne n rari, bwa mwiin nako ni kabanea te rari, te kakaei rongorongo iaon. Kanga e a bane au titiraki mai ikai, ma tao ko na riki ae ko kona n rari, tao n taetae riki iaona, ae ko taku bwa e kakawaki riki n ongora te botannaomata, e katikua nakoim. N te tai aei, n te rari, kanga te awareness ibukin maiuia te koraki ao bon te, bwa tiaki ti te botannaomata ae rotaki n te rari, te mwakuri n akea aio ma bon taian aobiti naba, aobiti n tautaeka naba, n ae ti kakoaua bwa a tia n ribooti naba te rari. Aia bwai aika a kona n aron te bwai ma taian rari, e rinnakoaki aia aobiti, aika a bon rinnakoaki aia aobiti ao a anaaki bwai i nanona ke. N ae I taku bwa te tautaeka e kona riki n afford te rari, tao taian CCTV, te security camera e kona, e na kona naba n rari n ibuobuoki nakon te rari, ara mwakuri ngaira policemen bwa ti kakoaua bwa bon akea te CCTV. Ke, kanga n ara tabo, n abara ae Kiribati aio, ngaira tao, n aron ae e na aio, bwa e na kona ni kauarerekea naba te mwakuri ngkana iai taian CCTV, ke. Ngaira kanga iai case aika a reke, n ae I taku bwa iai teuana te aobiti ae e karaoa anne. E aki rari, e aki nang kakua aron mwakuriana, e aki bane nako. Bwa ti roko ao a bon anganira te rari, te footage. Ao e bon oti naba tamnein te rari, teuare e roko n ninia nako te aobiti. Ngkana bon a kona, akanne nakoia ake a kona n afford, ke. Ma tao te koraki ake a bon, ke, a aki kona, a bon kona ni kateimatoa ni kaurai taura nako tinaniku, ke. N aron ae e rari, ke. E na ibuobuoki nakoia taan mwakuri ni kakeru bwa a na kona n aki nang kona n rari, ke, nako te auti. Tao e na bon nang ibuobuoki ngkana arona bwa iai, a mena naba te kamea n am auti ke. Tera bwa e na kona ni buoka aron te kautiuti ngkana arona bwa iai ae e ninia nako am auti n te tairiki, ke n te tai teuana ma te tai teuana ke. Ao bwa ngkana te bwai, te man ae te kamea e na kona ni kautiko n te tai arei. E na kona naba n reke am tai n tarebonia te rari, te police ibukin buokam. Ao tiaki ti ngaia ma a kaungaaki naba te botannaomata bwa bon riai ni kawakin aia bwai ake a nang bongana, ke n rokani. Ao n rokani aia auti n rari, imwain matuia ke, anne e nang kakawaki. Ao ni kaurai tauran tinaniku, ao n tiringi tauran nanon aia auti, n te aro ae a na aki noraki ke. Ao anne e nang ibuobuoki bwa ngkana iai te kamakaikai tinaniku, ao a na kona n ti kaninganinga man aia winto, ao tao a noria naba te koraki ake a rari, a ririaki tinanikun aia auti, ao mai ikanne are a kona naba n tarebonia te rari, te police ibukin te rari, te ibuobuoki ae tawe. Ao teuana bon te security camera ke, ngkana a kona n afford, ao anne e na bon nang ibuobuoki ke. A na kanimma naba n aia auti ke. Ao ngkai iai te katoto teuana n ara case teuana ae e riki n te aobiti, n te aobiti naba. Ao e a rari, ke ti roko iai, ao akea aia moanibwai ae a anganira, ma ti anganira naba te rari, te footage. Ke, ao e nang ibuobuoki bwa e aki rari, kariaia naba aron te kakae rongorongo ke. Ao ti a bon roko naba ngkai, ti a bon ataia naba, ti a bon kinaa naba matana bwa antai ae e rin nako ke, bwa are e bon recorded ni kabane te rari, ana mwakuri ake e karaoi ngke e moan rin nako. Ni karokoa ke, e a anai bwai i nanon te rari, te aobiti arei. Are bon ana bubuti te ikotaki bureitiman ngkana iai aia security camera ke, n ake a kona n afford, a kona n rari, ni kanimi bwa e na bon nang ibuobuoki nakon tobwaraakin te waaki ni kakeru bwa e a nang, e a rari, e a moanna n roota te TUC ma Betio. Ti a bon, te kauring naba nakoia te botannaomata bwa e a rari, are iai ana namba te police ake a aki kabooaki ke. Ao ti nang kaungaia bwa a na kona n rari, n ribootini waaki ni kakeru aikai ngkana arona bwa iai aia taekan rongorongoia. Ke, ao a na kona n tarebonia te namba are 188, 192 ao 193. Ao a bon kona naba n rari, tao message nakon te Facebook page are n te rari, ana mena, ana page te police n te Facebook. Ao bon iai naba ana website te rari, te police are ngkai e a tauraoi naba i aon te rari, te internet. A kona naba n ribootini, ngkana arona bwa iai aia rongorongo ae e nang ibuobuoki ibukin tobwaraakinan te rari, te waaki ni kakeru aio, ao ti nang kaungaia bwa a na kona naba n rari, n anga naba aia rongorongo rinanon te Facebook ao te rari, te website. Te kauatao riki te bubuti nakoia te botannaomata bwa are ti aki kona n waaki ti ngaira bureitiman ke, ti tangira te rari, ana ibuobuoki te botannaomata ke, ti na kaai ni karekebai ma ngaiia, te aro ae rari. Ngkana iai rongorongo aika a bon ataia, ao e nang kakawaki bwa a na karina i nanon bain te ikotaki bureitiman. Ao akanne bon confidential, ti aki kona n, ti na rari, ti na anganako ke, ti na anganako rongorongo aika a kaoti nako, ma ti a ngkai nanona ibukin te rari, ara waaki n rari, kataia ni buakana te aeka ni bure ae e a rari, e a moanna ngkai n taabangakia aon Tarawa Teinainano. Ao iai naba ngkanne bon ana bubuti naba te ikotaki ni bureitiman bwa e bon riai naba ni mataata iroun te botannaomata bwa te koraki ake a aki toki n rari ni butimwaai bwaai ake a kimoaki ao a manga bon kabooi mairouia te koraki akekei. Ao bon iai naba i aan te rari, i aan te bure ni kaburebure akekei. Ao a kona n tiatinaki iai i aan te receiving taian stolen properties. Ao te tua ni bure akanne bon te kabureaki n te maan ae 7 te ririki mai nano ao 14 te rari, te ririki mai eta. E kaungaaki naba te rari, te botannaomata bwa e na ribotini ikoikotakiia nako aomata. Ao e a rari, e na moantai ni kamaenakoaki te ikoikotaki anne, ke tao a na bon katikaki naba n rari ni manga tiatinaki. Ao mai ikanne e na kona naba ni kauarerekea te rari, karaoakin mwakuri ni kakeru ke, bwa ngke a tibwa bobotaki ngkekei, e roko ribotinakiia iroun te ikotaki ni bureitiman. Ao e mwananga naba te rari, te ikotaki ni kamaenakoia ke ni bon katikia n tiatiniia. Ko rang n rabwa n am tai, Baebara Bwaitui, are e a tia ni kabwarabwara iroun ara tia ae kantaninga bwa e rangi n marinano te botannaomata. Ko rabwa riki n am tai.